Bix a beele'ex, bix a wanile'ex, suukile' walkila' yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al waye' tu chíikulil Tele Yucatán. Je'ex túun kin wa'alik te'ex, u jala'achil Yucatán, Mauricio Vila Dosal, táakpaj ti'al u yila'al u káajsa'al jump'éel túumben kúuchilil meyaj, Vertical Knits bey u k'aaba'o'. Leti'obe' nook' ku beetiko'ob ti'al u ketlamil báaxal, 1700 máako'ob ku meyaj yáax te'elo', ichil yáaxo'ob kun noj meyaj ti'al u beeta'al le kúuchila', yéetel u láak' máako'ob kun noj okol meyaj, kun noj meyaj te'elo'. Ti' tu kaajil Peto ti' kun beetbil leti'e' kúuchilil je'ela', yaan u ts'a'abal meyaj ti' máako'ob ku taalo'ob tak ti' le u comisaríailo'ob Peto túun xan. Láak'inta'ab xan tumen u jo'olpóopil leti'e' empresao' Jorge Curi Chapur, leti'e' tu ya'alaj túun xane' ts'o'ok u chukik túun cinco jump'éelel le empresao'ob bey ku beeta'ala', u láak'o'obe' ti' yaan tu kaajil Baca, Espita yéetel Tizimín, ichil tuláakal le je'elo'obo' 4250 u kajnáalilo'ob Yucatán ku meyajo'ob túun xan te'elo'. Ku ts'o'okole' tu paach k'iine' yaan u nojochkinta'al le kúuchilil je'elo', ka páatak xan u beetik u láak' nook' yéetel bey xan u meyaj u láak' máako'ob túun xani'. U láak' ba'axil túun xan láayli' te' tu nojolil Yucatáno', tu comisaríail Justicia Social te' tu méek'tankaajil Peto, municipio Peto, le jala'acho' Mauricio Vila Dosal, tu káajsaj xan, táakpaj ti'al u káajsa'al u láak' ka'ap'éel granja tu'ux ku tséenta'al xkaax uti'al jump'éel empresa u k'aaba' Bachoco. Te'elo' 1100 u millonil pesoso'ob kun u tojolte', 1800 máako'ob kun meyaji' ichil u beeta'al le kúuchila' yéetel tuláakal kun noj okol kan je'ek'abta'aki'. Máaxo'ob ku taalo'ob tu kaajilo'ob K'ambu'ul, Xpeechil yéetel Ya'ax Kopoil. Ku ts'o'okole' yaan túun maanal ka'ap'éel u millonil je' ti' jump'éel semana kun jóok'ol te' le kan u káajak u meyaj u tséenta'al le xkaaxo'obo'. Ti'al túuxbil túun ichil tuláakal u lu'umil Yucatán, Veracruz yéetel tak tu lu'umil Puebla túun xan. Ichil le k'iinilo' u meyaj jala'achila' ts'o'ok túun 245 jump'éelel noj meyajilo' je'el bix le je'el ts'o'ok u chukika', yéetel ts'o'ok u chukik maanal 109000 u millonil pesoso'ob túun u tojoltik, ma' taak'in ku xu'uplik, ku tojoltik le meyajo'ob ku beeta'al je'ela' je'el bix le empresao'ob túun xan je'ela'. Leti'e' empresa Bachoco maanal 70 ja'abo'ob ti' káajak u meyaj yéetel ku bisik wa jayp'éel ja'abilo' ichil ku taal tu lu'umil Yucatán tumen ku ya'aliko'ob leti'obe' yaan túun xan ma'alob xkaax, ma'alob kun konbil túun te' kúuchilil je'elo'. Te' tu kaajil Progresoe' yaan jump'éel u kúuchil e'esajil u k'aaba' Museo del Meteorito, k'aja'an te'ex walkil jayp'éel u millonil ja'abo'oba' lúub jump'éel noj tuunich te' ka'ano', que túun tu taasaj talamil. Ku ts'o'okole', ba'ale' te' túun kúuchil le museo bejla'e' u páajtal u bin máak cha'ane', ti' ku ye'esa'al túun u ki'ichkelemil jump'éel kúuchil u k'aaba' Arrecife Alacranes. Lelo' u páajtal u cha'antik máak yéetel le nu'ukulilo' kun ts'a'abil je'elo'. Sayda Rodríguez Gómez, u xjo'olpóopil u mola'ayil Desarrollo Sustentable, leti' ku ya'alike' leti'e' ba'alo'ob beyila' ichil jump'éel múul meyaj ku béeykunta'al leti'e' kúuchilo' je'ela'. Ku ts'o'okole' jump'éel empresa u k'aaba' Oceana, leti' túun tu ch'a'aj tuláakal le oochelilo' wa fotobo', u páajtal u sutik máak tuláakal jump'éel oochelil yéetel u yilik túun tu chúuka'anil ba'ax yaan te' kúuchil Arrecife Alacranes. Jach kanáanta'an le kúuchilo', seten ya'abkach ba'alche'ob, áako'ob kajakbal te' tu kúuchil Arrecife Alacranes. Tu páajtal u bin máake' ti' yaan tu kaajil Progresoe', u k'aaba' Museo del Meteorito. Bey xan te' káaj jump'éel múuch'táambalil uti'al u xak'alta'al bix yanil nu'ukbesajilo' ku yáantik túun máasewal t'aano', ku k'aaba'tik túun xane' je'ela' Foro Internacional de Políticas Públicas para el Fortalecimiento de las Lenguas Indígenas, jump'éel nu'ukbesajilo' ku xak'alta'al bix yaniko', bix u ts'a'abal muuk' ti' máasewal t'aano'. Te'elo' u mola'ayil INEGI ku ye'esike' Yucatán, Oaxaca yéetel Chiapase' ti' yaan yáax óoxp'éel kúuchilo' tu'ux túun yaan ya'abach máako'ob t'anik jump'éel máasewal t'aan. Ku ts'o'okole' le ba'al je'ela' ku kaxanta'al u beeta'al u kanáanta'al leti'e' úuchben t'aanilo'ob je'elo'oba'. Le maaya yucateco'obo' yaan ti'ob túun xan u tuukulile' ti'al u kanáanta'al le maaya t'aano'. Bey túun u ya'alik le máak ka wilike'exa', Mauricio Cámara Leal, u jo'olpóopil u mola'ayil ka'ambesaj SIIES bey u k'aaba'. Leti'ob le meyajo'ob ku beeta'al ti'al le máasewal kaajo'obo' ma' chéen bey u taalo', jets'a'an túun xan tumen u noj mola'ayil UNESCO ti' Naciones Unidas. U mola'ayil Protección Civil ku ts'áaik ojéeltbil bix yanil le chak k'áak'náabo', le u k'aaba'tik marea roja, yéetel bey xan u mola'ayil Secretaría de Defensa Nacional. Leti'obe' táan u táakpajalo' uti'al u líik'sa'al tuláakal le ba'axo'ob ku bin u pulik le k'áak'náab te' tu jáalilo', kayo'ob kimen yéetel u láak' le ba'al pulk'ab, bey u ts'áaik ojéeltbil Enrique Alcocer Basto, u jo'olpóopil u mola'ayil Protección Civil. Ku ya'alik leti' ma' bin ku taasik, ma' tu beetik k'aas ti' máako'ob, chéen ba'ale' ku kíinsik túun kayo'ob, ti' máake', pues ma' tu beetik k'aas, ba'ale' ma' xan ka xi'ik máak ichil u t'u'ubtal te' ichil le k'áak'náabilo'ob je'elo'obo', táan túun u máan molbil le ba'ax ku pulik leti'e' k'áak'náabil túun xan je'elo'. Chéen le ba'ax in tsikbalte'ex walkila', wey mi k ilba'ex tu láak' k'iine' sáamal. Yaan u láak' ba'ax u k'a'anan u yojéelta'al weye' tu kúuchil Tele Yucatán.